Konman dirizan United Seychelles, ki osi pli gro parti lopozisyon dan Sesel, ki ou panse lo dernyen konferans lapres Prezidan Larepiblik ki ti fer le 14 Desanm? Bon, sa konferans lapres, parey laplipar konferans lapres ki'n fer, i premyerman tre politize, e i pe servi sa platform pour promot son lekor e fer en kantite politik, an menm tan denigre tou dimoun ki pa kontan. E in short, mon ava dir ki sa konferans de pres i enn ki ti vreman pa prezidansyel. Parey nou dir, i en konferans de pres ki ou ti ava ekspekte sorti kot en prezidan parey Prezidan Trump. Prezidan in osi koz longman lo sa ka 50 milyon dolar a diferan lenstans. Apre tou sa ki'n arive, eski lopinyon United Seychelles i ankor parey lo sa skandal? Premyerman, vi ki sa zafer i an kour, parey nou dir sa, i sub judice, Prezidan pa ti'n dwatet zanmen koz lo la. E ti'n dwatet les lakour fer son travay e ariv lo en konklizyon. I kler ki i pe esey enfliyans lopinyon piblik, san realize ki sa bann dimoun pa ganny zize par en lakour piblik, me ki annan en lakour dan Sesel responsab pour sa. So i bezwen annan respe for the rule of law. E lo nou kote, nou pozisyon i ankor parey, ki sa bann dimoun i ganny zot en zizman zis, avek tou respe e dinyite, e ki lakour, alafen dizour, i ava pran en desizyon lo si zot koupab ouswa si zot inosan. Me i annan serten keksoz ki'n arive ki vreman malere. Par egzanp, nou panse ki sa bail 2 milyon dolar Ameriken i enn ki en pe tro eksesif. Ou pe koz ou preski 27 milyon roupi Seselwa. I en ta larzan, sirtou apre ki ou'n pran paspor endividi, eksetera. Nou osi krwar ki sa pake solda avek sa kantite fizi dan mas ki pe akonpanny sa bann dimoun, laplipar zot pa kapab tay ni menm 100 met. Oke? I en show ki te vreman eksesif, napa nesesite pour sa. E ki pli trakasan, se letan nou tann avoka ladefans pe dir ki i annan zot ki ganny harass avek lafors Tazar dan prizon 3er bomaten. Me sa pa akseptab ditou. Lafors Tazar, set en lafors elit, trained dan bann lager non konvansyonnel, osi byen ki bann covert ops. So, ou pa kapab servi en lafors koumsa pour harass sivilyen dan kaso. I mal. E sa i montre ou ki nou annan en prezidan State House ki unfit pour li vin Commander in Chief nou pei. Prezidan Wavel Ramkalawan in osi enplik Prezidan René dan sa skandal. Ki ou annan pour dir lo la? Nou pa konnen dan ki konteks ki li in ordonn, dan son prop mo, en lafouy anler kot lakaz Msye René. I pa kler pour nou. E li in dir in donn lord lapolis pour al rod en warrant pour fer sa. Me sa i lev plizyer kestyon. Ki mannyer Prezidan pe donn lord kan sa envestigasyon sipoze enn endepandan e kot napa okenn lenterferans politik? Ki mannyer li, i kapab pe fer en keksoz koumsa? E ki pli trakasan, se bann dimoun in al laba, zot in fouye, e sa ki zot in vwar, a mon avi, i dwatet vin exhibit pour en trial pli tar, me nou'n vwar ki sa bann keksoz in al anler State House kot Msye Prezidan. E li aprezan in vin pran sa bann keksoz e koz lo la dan en lapres konferans. Be sa en pratik ki pa akseptab dan okenn demokrasi modern. I senpleman pa akseptab. E letan bann levidans anler kot ou, e ou annan lentere pour sey montre ki United Seychelles, atraver Msye René, i form parti sa 50 milyon dolar, sa skandal, nou ava menm dir, i annan en gran posibilite, laport ouver pour ou kontamin bann levidans. Ou konnen, kantite keksoz in dir ki pa oke, ki montre ki i pe kontinyelman enterfer dan travay ACCS. Ki mannyer li kapab vin dir ki Msye Afif napa nanryen pour fer avek sa? Sa pa li ki vin eksplike. Madanm De Silva i vin eksplike. I vre i annan en koze deor ki Msye Afif ti Foreign Exchange Controller. E konman Foreign Exchange Controller, tou bann tranzaksyon an forex ti ganny fer atraver son lofis. E kestyon lezitim se, eski i ti okouran sa 50 milyon dolar Ameriken? Si, mon'n deza dir, nou ekout Minis Peter Larose, letan i ti fer son confirmation hearing, Minis Larose ti dir, i ti dir ki Msye Afif, ou osi ou konn keksoz dan sa transfer. Me si i konn keksoz ouswa non, me sa i en keksoz pour ACCS pronons son lekor lo la, e pa Prezidan en pei. Ou vwar bann gaf ki kontinyelman fer. Apre in vin koz lo bann keksoz ki li'n vwar laba. Mwan, mon pa konnen si sa bann zafer i vre. I mal, i pa ti dwatet pe koz lo sa bann keksoz. Me ou demann mwan mon lopinyon personnel, mon leksperyans avek li, se ki mon tant pour pa krwar bann keksoz ki li dir, ziska ler mon vwar levidans devan mwan. Eski ou pe dir nou Prezidan i en manter alor konmsa? Well, manter i en mo for, petet i tre ekonomik avek laverite, e en dimoun ki tre, tre kontradiktwar. Ankor enn fwa, dan lapres, konferans lapres, kot in dir ki li zanmen in dir ki i pou ferm ACCS si ACCS pa delivre. I ti pe met en presyon lo ACCS pour delivre. E i normal pour zournalis demann ek Madanm De Silva, eski akoz sa presyon ki ou pe taye pour anmenn sa case ankour? I en kestyon lezitim. Premyerman, i pa ti dwatet zanmen menas ACCS dan sa fason. Apre, letan kestyon i ganny demande, ki dir zanmen li'n deza dir sa, i pe dir parey Madanm De Silva, ki bann dimoun pou ganny revwar, me ki ACCS pa pou fermen. Annou gete nou menm nou, dan son prop mo, kisa msye in dir. E si, lafen 2021, nou pa war rezilta, letan mon ava fer SONA an 2022, mon ava dir zot, Anti-Koripsyon, sa Komisyon pe fermen. Nou rapel, Prezidan ti donn en warning ase for ki, come Desanm, napa keksoz konkret, Komisyon pou fermen. Ou santi pourdir sa in en presyon lo zot? Sa Komisyon, gouvernman pa ti pou kapab zanmen ferm li, akoz in ganny etabli anba Konvansyon United Nations. Yer swar, mon'n tann sa ankor dan Tête-à-Tête, letan zot ti pe interview Madanm De Silva, pourdir Prezidan ti dir, si ACCS pa delivre, i pou ferm ACCS. Prezidan zanmen dir i pou ferm ACCS, Prezidan pa kapab ferm ACCS. E si, lafen 2021, nou pa war rezilta, letan mon ava fer SONA an 2022, mon ava dir zot, Anti-Koripsyon, sa Komisyon pe fermen. Prezidan zanmen dir i pou ferm ACCS. Letan mon ava fer SONA an 2022, mon ava dir zot, Anti-Koripsyon, sa Komisyon pe fermen. E sa i kontinyen. Nou'n tann li koz lo metadonn konman en stepping stone pour en dimoun vin sober, pour aret servi drog. Pandan plizyer lannen in koz lo cold turkey. E mwan, mon'n ganny kritike en kantite par li ek son parti akoz sa progranm metadonn. Ozordi vini, i dir ou i oke. STC, menm zafer. En keksoz ki i ti dir akfer bezwen fermen. Prezan in ferm tou retail, bann retail STC. URS, en lot egzanp, kot i ti promet zot 10 000 roupi. So, ou vwar en pattern. Ou vwar en pattern, mon pa pou apel sa pathological lying, petet i ava en pe tro for, me selman en pattern kot bann keksoz i ganny dir de fason tre reckless. I zis ganny dir, lannmen i ganny sanze avek en lot versyon. E pour sa Prezidan, sa i konpletman normal, e dan plizyer lenstans, se sa fason ki in arive mont andan State House. Dokter Herminie, i osi annan en silans total lo dernyen vizit Prezidan Abu Dhabi. Eski ou vwar sa i normal? Byensir pa normal. Nou'n annan plizyer prezidan, avek li i fer senkyenm. Tou prezidan, menm letan Prezidan Msye René, ki li pa ti voyaz bokou, me tou prezidan, ler zot ti voyaze, ti dir avek nou zot pe al vizit travay e kwa ki zot pe al fer laba. I annan plis ki 72 erdtan Abu Dhabi, e zournalis ti bezwen demann li ki in al fer laba. E i dir avek nou ki in al laba, isi laba, in al get paryaz loto, akoz sa ti form parti son protokol. Me pa'n dir nou ki lezot keksoz, ki lezot levennman ki ti parti sa protokol. Oke, e vin dir nou in zwenn Sheikh kot paryaz loto. Me ki mannyer kot paryaz loto ou kapab annan en diskisyon meaningful, enportan, avek en sef deta? Kot paryaz loto. Ou ava annan en tel miting anler dan son lofis, State House, mon pa konnen ki mannyer zot apel sa. In asiz obor prezidan Santrafrik. Me sa i abouti nou dan ki fason konman en pep? Eski i pe anmenn mersener Wagner ki annan en kantite laba Santrafrik pour vin Sesel? Mwan, mon pa konpran akfer i fer sa. So, dan en sans, i pa ditou normal ki in al laba san ki nou, nou konnen ki in al fer. E si ou demann mwan mon lopinyon personnel, mon krwar in al laba zis pour al get paryaz loto. Akoz si ti annan lezot keksoz enportan pour Sesel, i ti ava dir nou. E la mon ava zis remarke ki depi ler msye in vin prezidan, in travel 11 fwa aletranze. E ziska prezan, nanryen nou pa ankor gannyen avek sa bann trip ki'n kout nou plizyer milyon roupi. Ki ou komanter lo saler minis e osi zot gratwite? Minis i ganny en saler e son gratwite ki ganny defini par en lalwa. Annou get li dan konteks sa ki pe arive ozordi, la bomaten, strike kot PUC. E prezidan in fer lapel li ki nou bezwen solider, ki bann travayer PUC i bezwen solider. E in osi koz lo lefe ki nurse, etsetera, osi zot travay dir, me zot pa pe ganny zot 13enm mwan saler. Ou konnen, si nurse li i pa le regroupe pour rod son 13enm mwan saler, ouswa son bann allowance COVID, ki mwan mon krwar zot ti dwatet pe fer. Ou pa kapab dir PUC ou pa regroupe. Ou konpran mwan? Li pe fer pour li. E si ou pe demann avek li pour solider, be legzanp i bezwen konmans anler State House. Tou bann minis, a mon avi, sa gratwite ki zot pe al gannyen la, plizyer santenn, plizyer dizenn milye roupi, zot ti dwatet pa pran. Zot pa bezwen sa. Akoz zot ti donn zot lekor en gro logmantasyon 33,000 roupi. Anplis ki sa 50 pour 60,000 ki zot gannyen, anplis ki bann perks, parey driver, sekirite, loto, ki zot, tousala zot gannyen, zot ti kapab fer sa sakrifis an solidarite avek travayer. Pa demann PUC pour fer kan ou, ou pa pare pour ou menm fer. Sa ki pe arive PUC, a mon avi, i le sel fason pour nou bouz devan nou konman en pei. Akoz sa gouvernman toulezour pe mars lo drwa travayer. E pa Msye Volcere, ouswa Msye Herminie, ouswa Msye Sofa ki pou defann zot drwa. Se travayer zot menm ki bezwen defann zot drwa. Zot ki bezwen vin devan, regroupe, form linyon. Linyon i fer lafors pour zot kapab, a lafen di zour, ganny sa ki zot merite. En lot keksoz ki'n ganny dir, ki mon war li en pe en fars, se ki lefe ki bann minis dan sekter prive ti pe ganny 200,000, 300,000 roupi. Me si ou le ganny 200,000, 300,000 roupi, reste dan sekter prive. Travay dan sekter prive. Ou war? Ou pa vin dan sekter piblik pour ou ganny larzan ki ou ti pou gannyen dan sekter prive, menm larzan ki, mon pa konnen, CEO Samsung, CEO lot i gannyen. I pa mars koumsa. Dan sekter piblik ou vini pour deservi piblik. E se sa sakrifis ki ou bezwen fer. E i aplik pour dokter. I annan dokter ki si al ouver son klinik, i pou fer tre, tre byen. Me i deside reste dan lopital e i ganny li en saler ki konsiderableman mwens ki ti pou gannyen si ti pe run son prop klinik. Me sa i en swa ki li'n pran. Ou pa kapab demen nek plenyen, ou dir mon ti pou ganny mwan 500,000 roupi dan prive, alor mon le 500,000 roupi dan sekter piblik. I pa mars koumsa, en. I annan osi bokou koze tou dernyerman lo revizyon pansyon, sirtou pour bann dimoun ki'n deza fini plann zot pansyon. Ki ou panse lo sa revizyon pansyon? Pour le moman nou pe ganny an pti kouyer sa bann zafer la. Nou vreman pa konnen ki polisi gouvernman lo allowance, lo pansyon, lo sekirite sosyal. Ankor dan son press conference in koz en pe lo la. Ou war par egzanp lo allowance. Nou konnen kantite allowance ki bann minis in gannyen. Palto, ledan, lakaz, tousala. Me an menm tan ki zot pe donn zot lekor 35,000 roupi an plis an term allowance, zot pe koup allowance e saler bann pilot Air Seychelles par egzanp par plis ki 70%. Ou war, napa lozik ladan. Aprezan nou retourn lo sa issue sekirite sosyal. Me sa ankor i montre ou diferans dan ideolozi ant nou avek LDS. E Seselwa i bezwen konpran sa. Nou konman en parti nou ti krwar ki tou dimoun, irespektiv si in travay, si i pa'n travay, konbyen in kontribye, i bezwen ganny li en minimum larzan konman sekirite sosyal. Ou war, cross subsidy. Sa pour nou ti enportan. Anfen ki personn, okenn personn dan son vye zour i pa vwar li pe mandyan. Ki tou nou bann vye dimoun i ava viv dan dinyite. Tou. Ou pa kapab vin koup sa akoz ou dir en boug pe ganny en pansyon 90,000 roupi. Me sa boug ki'n ganny en pansyon 90,000 roupi, konbyen ti pe kontribye par mwan? Ou war? Pansyon nou bezwen get li non pa konman en faver ki gouvernman pe fer dimoun, me konman en savings ki endividi fer pour son vye zour. Me si mwan mon fer savings pour mwan kapab ganny 90 000 roupi, 60 000 roupi, ou pa kapab vin dir akoz mon fer savings pour ganny 60 000 roupi pansyon, alor ou pe aras mwan mon sekirite sosyal. Sa i pa onn ditou. E ankor enn fwa i montre nou en gouvernman ki dysfunctional, ki napa en ideolozi e ki zot fer bann desizyon pirman lo sirfas. Dokter Minik, ki ou annan pour dir osi lo lenterpretasyon konstitisyon par Prezidan Larepiblik lo lasante e osi ledikasyon? Ou war, si ti annan keksoz ki pour mwan ti pli trakasan, e ki nou ti dwatet focus lo la konman en nasyon, menm pli enportan ki 50 milyon, menm pli enportan pour bann files ki'n war ki annan 43 an, 30 an, 35 an. Akoz sa bann keksoz mon pa konnen dan ki fason i pou benefisye mon lavenir, lavenir mon zanfan, e pli enportan lavenir mon pti zanfan. Ou war, se sa ki li'n dir lo lasante ek ledikasyon. E in dir ki anba konstitisyon son enterpretasyon, se ledikasyon i dwatet ariv ziska S4, i annan rezon. Be nou, nou ti konnen sa. Sa se ledikasyon de baz. I dir ou gouvernman apre sa napa en lobligasyon. United Seychelles ti dir apre sa gouvernman i annan en lobligasyon. Mon ti kontan ganny sa pilot, Msye Lesperance. Me konbyen ki gouvernman in envestir dan li? Pa zis pilot, dokter, pour vin en dokter i kout ou 2.3 milyon roupi. Ou war? En kantite larzan. Konbyen profesyonnel ozordi ki zot paran ti pou dan en pozisyon pour anvoy zot liniversite? Tre pe. Tre pe. Aprezan, eski i pe dir avek nou ki a lavenir si ou le al liniversite, ou pou bezwen pran en loan? Sa i en pratik ki ganny fer dan kantite pei, Langleter, bann pei kapitalis, bann pei liberal. Kot en etidyan avan i konmans travay, i deza annan en det lo son latet. Nou, nou pa ti krwar ladan. Me sa zafer loan pour ledikasyon tersyer, i en keksoz ki menm Minis Valentin in koz lo la dan Lasanble. So, eski sa direksyon ki zot pe ale? I bezwen vin kler, akoz bokou fanmir Seselwa, enkli bann ki dan laklas mwayenn, pa pou kapab pran bann gro gro loan pour zot zanfan. Zot pa pou kapab. Lo lasante, la osi, in esey defini kwa sa lasante primer. E la osi, mon vwar serten keksoz ki trakasan. Lasante segonder ek tersyer. Savedir lopital, apre overseas treatment. Eski nou pou bezwen pran lasirans? Eski nou pou bezwen pey premium lo sa lasirans? E si wi, konbyen i pou arive pour ki kalite tretman? Ouswa, par egzanp, tertiary health care, eski ou bezwen pey ou menm? Be nou konnen pa al trete timer, parfwa, i kapab pran ziska 1 milyon roupi. Konbyen nou ki pou kapab peye? Ou vwar? So, sa i bann diferans fondamantal. United Seychelles in toultan krwar dan sa ki nou apel common prosperity. Sa ki pli for, i ed bann sa ki pli fay. Mon pa servi bis, mwan, akoz mon annan transpor, me selman, mon kontribisyon taks i ede pour ki sa cleaner li i kapab servi bis, akoz li pa kapab afford transpor. Ou pa fer li pey bis 14 roupi, ou sepa konbyen. Ou vwar, sa i nou bann prensip. E pour lasante osi, Bondye beni, ziska prezan, mon pa'n bezwen fer gro depans lo Minister Lasante, osi mon manm fanmir, me selman, mon fyer e mon kontan ki sa kantite larzan mon'n kontribye pandan sa dernyen 30 e kek lannen mon pe travay dan taks ki pey lasante, in sov lavi en kantite dimoun. Se sa ki nou, nou krwar ladan konman en parti. E i evidan ki LDS pa krwar dan sa bann keksoz. E son lenterpretasyon, a mon avi, i ti en lesey pour li dir avek nou, vwala ki pe al arive. E se sa ki Seselwa i bezwen pe veye. Pa file kot Msye René, me lavenir zot zanfan dan bann konponan welfare, parey lasante ek ledikasyon. E ki ou lopinyon alor, e lopinyon United Seychelles, an se ki konsern LGBTI? United Seychelles in deza eksprim son lopinyon lo la. E pour mwan, konman, ankor enn fwa, sitwayen prive, Dokter Patrick Herminie, mon panse ki sa larout pour realiz sa ki bann LGBTI i anvi, i enn ki senp, me selman i bezwen annan komitman. Ou vwar, i bezwen annan komitman. Mon pa krwar ki en size parey LGBTI i bezwen ganny deside dan en referendum. Si nou, nou krwar ki i drwa imen, then i bezwen ganny trete parey tou lezot drwa imen. E vwala akoz mwan mon ti dir ki sa lasosyasyon LGBTI i bezwen al rod lenterpretasyon lartik 27 nou Konstitisyon an sa ki konsern zot. Ou vwar? E si Lakour Konstitisyonnel i dir wi, LGBTI i en drwa parey tou lezot drwa, e ki zot bezwen annan menm drwa parey tou lezot dimoun, be then de la i dekoule ki tou bann lalwa ki ozordi i restrikte sa ki zot ti a voudre fer, parey zeritye, etsetera, zot ava kapab fer. Akoz i annan en konponan nou Konstitisyon, lartik 25, 23, ki, a mon avi, i pe anpes relasyon ant de zonm ouswa de fanm. Oke? Eski sa i an kontradiksyon avek lartik 27? Lakour i bezwen deside. E ler Lakour i deside, then tou keksoz i ale. Me selman, lasosyasyon LGBTI ki bezwen azite pour sa. I pa kapab ekspekte mwan, ni menm prezidan, whatever. Zot bezwen kapab al fer sa. Akoz zot, zot annan en standing. Pour ki, a lafen di zour, nou a ganny, e letan zot pe azite pour ganny sa. Osi, i ava en moman pour annan en konversasyon. Akoz zot bezwen konpran ki dan sosyete Seselwa, en kantite dimoun pa aksepte sa. An konklizyon, ki ou mo final lo gouvernman LDS ziska la? Non, byen, gouvernman LDS, en an pli tar, nou pe antre dan dezyenm lannen la. Se en gouvernman ki pe tat-tate dan fernwanr. E tanzantan, i met son lanmen dan en pot sanm lirin. I tire vitman. I pa ankor kapab met devan en plan e polisi kler lo ki fason i pou diriz sa pei. En zour i fer sa, en zour i dir sa, en zour i dir en lot keksoz. E i kler, letan nou get tou sa bann keksoz ki'n ganny dir, e legzanp ACCS i en legzanp kot nou annan en prezidan ki kontinyelman sanz son pozisyon. La nou, nou ava dir ki LDS e son prezidan, zot ki napa ni en devan, ni en deryer, e non pa United Seychelles. Akoz nou, nou ganny gide par ideolozi drwat. I malere ki pe kontrol sa pei atraver lafreyer. Dimoun i per pour fer call, frer ek ser, frer ek frer, papa ek piti. Ou war, dimoun i per pour eksprim zot lopinyon akoz zot ava perdi zot travay. Sa i en keksoz ki sa nouvo United Seychelles 2025 nou pou eliminen dan Sesel. Tro bokou lannen nou pep in viv dan en kalite lafreyer. Swa i en kote, US, swa i lot kote, SNP ouswa LDS. I bezwen fini enn fwa pour tou. E dimoun i bezwen lib pour eksprim son lekor, pour pran par dan politik, pour defann son bann prensip. Nou bezwen enkilke sa kiltir dan nou pep. E malerezman, gouvernman LDS in mank en loportinite pour fer sa. E if anything, zot pe senpleman ranforsi sa kiltir lafreyer dan sa pep. E finalman, nou war se en gouvernman ki pa enterese avek bann dimoun ki pli vilnerab. E zot bann polisi, enkli polisi taks, i enn ki basically zot pe pran avek pov pour donn ris. E nou war sa partou. E dousman, dousman, nou pou war ki dan Sesel, nou pou annan bann diferans dan bann sistenm klas, kot sa ki annan, i annan, sa ki napa, pou napa. E konman en legzanp tipik, se sa bidonvil, bann emergency housing, ki zot pe fer Ile Aurore. Mon'n al vizit sa, Chantal, mwan menm mwan, e mon ava dir ou ki i pa akseptab ki sa gouvernman pe fer lo en morso later sitan ser koumsa. I senpleman pa akseptab. Bann one bedroom, bann two bedroom, i deplorab. E premye zour i pou paret zoli, me apre en an, i pou efektivman, sa ki pou ete, se ghetto. Ou war? Ler nou, nou ti fer Perseverance, ti annan en kriz ekonomik. Pour nou batir Perseverance li menm, son later, nou ti dan en kriz ekonomik. E ti kout nou bokou. E mon rapel, prezidan parti ti dir ek nou, nou pou bezwen viv from hand to mouth. Akoz nou bezwen fer sa pour prosperite, pour posterite. Ou war ladiferans? LDS toultan pe rod bann solisyon fasil, senp, ki toultan afekte bann pli pov. Tandis ki nou, konman en parti, 50 milyon, be nou pa ti konnen ki'n arive avek, oke, depi 2002. Me depi 2002 ziska la, nou'n fer kantite keksoz pour sa pep. Nou'n konble, ozordi la ou dir ek zot konble, i dir ou napa 50 milyon. Ler ou dir ek zot anvoy dimoun, donn zot zot 13enm mwan saler, i dir ou 50 milyon napa. Be nou, nou'n fer tan bann keksoz, menm ler ti napa 50 milyon. Akoz? Akoz nou ti annan sa volonte. E LDS napa sa volonte. Akoz esansyelman, i en parti liberal, kapitalis, ki krwar dan en minorite ris, tandis ki lavas mazorite, zot zis viv koumsa. E dousman, dousman, se sa ki pe arive dan Sesel. Mersi.